ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གདུལ་ཞིང་ཨིན། ཏེ་དེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ང་བཅས་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་བླ་མ་སྦེ་བསྟེན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་གསོལ་འདེབས་ཀྱི་སྒོ་ལས་སྦེ་གསོལ་བ་བཏབ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཕན་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད། ཏེ་ཧེ་མ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ལྷོ་མོན་པའི་ཡུལ་ཟེར་ཏེ་མི་སྲུན་མཐའ་འཁོབ་ཀླ་ཀློ་གི་ཡུལ་སྦེ་སྡོད་པའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་གསང་སྔགས་སྦས་ཡུལ་གྱི་གནས་སྦེ་བཟོ་གནང་གནངམ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ཡང་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་གང་ཟག་ཕལ་པ་ཅིག་མེན་པར་ཞིང་ན་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཏེ་མགོན་པོ་འོད་དཔག་མེད་ཨིན་ཟེར། སངས་རྒྱས་འོད་དཔག་མེད་ཀྱི་རྣམ་འཕྲུལ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ལྷོ་ནུབ་འོ་མ་ཅན་གྱི་མཚོ་གླིང་ནང་ལུ་ རང་བྱུང་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་ཨོ་རྒྱན་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་འདི་རྫུས་སྐྱེས་སྦེ་མེ་ཏོག་པདྨའི་སྦུབས་ལས་སྐུ་འཁྲུངས། རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་པོ་ཨིནྡྲ་བྷུ་ཏི་གིས་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཞིནམ་ལས་ཨོ་རྒྱན་གྱི་རྒྱལ་པོར་མངའ་གསོལ་མཛད་དེ་སྦེ་ཏེ་ཚེ་ལ་དབང་པའི་རིག་འཛིན་གྱི་གྲུབ་པ་བརྙེས་པའི་གི་ཚུལ་སྟོན། ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་བསྐྱངས་ཏེ་སྦེ་བཞུགས་བཞུགསཔ་ཨིན་ཟེར། དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྒྱ་གར་གྱི་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་ཟེར་རྒྱལ་པོ་དམག་བརྒྱ་པ་ཟེར་ཞུཝ་ཨིན། ཏེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་དང་རྒྱ་གར་ཤར་གྱི་རྒྱལ་པོ་སྣའུ་ཆེ་ཟེར་མི་འདི་གཉིས་ཏེ་མ་འཆམ་པར་དམག་འཐབ་སྟེ་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་འདི་ཏེ་རྒྱ་གར་ནང་ལས་བྱོག་ཞིན་ན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་མོན་བུམ་ཐང་ཟེར་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕར་བུམ་ཐང་རྫོང་ཁག་གི་ ཕར་ལུ་བྱོན་ཞིན་ན་ཏེ་ལྕགས་མཁར་དགུ་ཐོག་གི་རྫོང་བརྩིགས་ཏེ་སྦེ་བཞུགས་བཞུགསཔ་ཨིན་ཟེར་མས། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་རྒྱ་གར་ཤར་གྱི་རྒྱལ་པོ་སྣའུ་ཆེ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་གི་རྗེས་སུ་སྙེགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དམག་བཤམས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱ་གར་གྱི་ཤར་གྱི་རྒྱལ་པོ་སྣའུ་ཆེ་དང་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་འདི་ད་རུང་ར་དམག་རྐྱབ་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ ཏེ་མོན་བུམ་ཐང་ལུ་སྲིན་པོའི་གི་གྲོང་ཁྱེར་ལྟ་བུ་སྦེ་ཏེ་ཁྲག་གི་རྒྱུན་བཟོ་བའི་མཚོ་བཟུམ་སྦེ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་དམག་འཁྲུག་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་སྡུག་བསྔལ་ཚད་མེད་པ་མྱོང་སྟེ་སྦེ་སྡོད་དགོཔ་བྱུང་ཡི་ཟེར། དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་རྒྱལ་པོ་སྣའུ་ཆེ་འདི་གིས་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་གི་སྲས་སྟག་ལྷ་མེ་འབར་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཆམ་ལ་ཕབ་ཟེར་ཏེ་བཀྲོངས་བཏང་དཔ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་མྱ་ངན་ཕོག་སྙིང་རླུང་ལངས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཡུལ་ལྷ་འདི་ཚུ་ལུ་གྲིབ་བཏང་སྦེ་ ཏེ་མཛདཔ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཞིན་ན་ཏེ་ཡུལ་ལྷ་ཤེལ་གིང་དཀར་པོ་ཁྲོས་ཏེ་སྦེ་རྒྱལ་པོའི་གི་བླ་སྲོག་འདི་ཚུ་འཕྲོག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་ཤི་ནི་ལུ་ཐུག་ཅི་ཟེར་མས། དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་གི་བློན་པོ་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་གྲོས་བྱས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ས་གསུམ་ན་འགྲན་ཟླ་དང་བྲལ་བ་རིག་སྔགས་འཆང་ཆེན་པོ་སློབ་དཔོན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཏེ་མོན་བུམ་ཐང་ལུ་ཏེ་གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་མོན་བུམ་ཐང་ལུ་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་པོ་སིནྡྷུ་རཱ་ཛ་གི་སྲོག་སྐྱབས་མཛད། གཞི་བདག་ཤེལ་གིང་དཀར་པོ་དམ་ལུ་བཏགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཆེ་མཐོ་བྱིན། རྒྱལ་པོ་ཕྱིའི་ནད་ལས་གྲོལ་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་པོའི་གི་སྲས་མོ་ལྷ་གཅིག་འབུམ་ལྡན་ཟེར་ཞུ་ཡི་མོན་མོ་བཀྲ་ཤིས་ཁྱེའུ་འདྲེན་འདི་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེའི་ཕྱག་རྒྱ་མར་སྦེ་བཞེས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་དད་པའི་གི་ནོར་ལ་འགོད་དེ་སྦེ་ཏེ་བུམ་ཐང་ལུ་ཏེ་བྲག་གི་ལོགས་ལུ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ སྐུ་ཡི་གི་རྗེས་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་གིས་མཇལ་ནི་ཡོད་མི་འདི་བཞག་གནངམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་བུམ་ཐང་སྐུ་རྗེས་ཟེར། དེ་ལས་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཏེ་ཕྱག་འཁར་ཙན་དན་གྱི་ཕྱག་འཁར་བྲག་ལུ་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ལོ་འདབ་རྒྱས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྫུ་འཕྲུལ་སྣ་ཚོགས་ཀྱི་སྒོ་ལས་རྒྱལ་པོ་གཉིས་ཀ་ཆོས་ལུ་བཀོད་གནང་ཡི་ཟེར། ཏེ་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ལུང་ཕྱོགས་འདི་ཆོས་མེད་མཐའ་འཁོབ་ཀྱི་ཡུལ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་ཞབས་ཀྱིས་བཅགས་བྱིན་གྱིས་བརླབས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་གསང་སྔགས་སྦས་ཡུལ་གྱི་ཆོས་འཁོར་དར་བའི་གི་གནས་ཅིག་ལུ་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་སྦེ་བཀོད་གནང་ཡི་ཟེར་མས། ཏེ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དེ་གི་ཤུལ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ལྷོ་མོན་པའི་གི་ཡུལ་འདི་ནང་གསང་སྔགས་གསར་རྙིང་གི་གྲུབ་ཐོབ་མང་རབས་ཅིག་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཆོས་དར་བར་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་སྤྲུལ་པ་ཙང་ཙང་ཨིན་པ་མ་ཚད་ཀྱི་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རའི་གི་བཀའ་བབས་ལུང་བསྟན་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པ་ཞབས་དྲུང་རིན་པོ་ཆེའི་རྣམ་འཕྲུལ་སྦེ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཆོས་མེད་མཐའ་འཁོབ་ཀྱི་ཡུལ་འདི་ནང་ཆོས་སྲིད་གཉིས་ཀྱི་ཆབ་སྲིད་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆོས་ལྡན་གྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཅིག་ལུ་བཀོད་གནང་ཡི། ཏེ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་འབད་ཞིན་ན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གདུལ་ཞིང་ཨིན་ཟེར། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་སྐྱེས་མི་གི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་བླ་མ་སྦེ་བསྟེན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་གསོལ་འདེབས་བཛྲ་གུ་རུ་འཇམ་དྲགས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ ཏེ་སྒྲུབ་ཐབས་ཉེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་མ་ཚད་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གསོལ་འདེབས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཏེ་ཕན་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡོད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཏེ་ཧེ་མ་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་གྱིས་ཏེ་ཕྱི་ནང་གསང་བའི་མཎྜལ་ཕུལ་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཞུ་ཞུཝ་མས་ད། ཀྱེ་སློབ་དཔོན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ལགས་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་བོད་ཀྱི་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་ཚེ་འདི་དང་ཕྱི་མའི་གི་དོན་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ཁྱོད་ཀྱིས་མཛད་པའི་གི་བཀའ་དྲིན་འདི་ཏེ་དེ་ལས་ཆེ་བ་ཅིག་སྔར་ཡང་མ་བྱོན་ ཕྱིས་ཀྱང་མི་བྱོན་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གནང་མི་གི་གདམས་ངག་གི་ཉིང་ཁུ་འདི་ཚུ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་མོ་ར་ཡང་ཟ་མ་བུད་མེད་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་གྲོལ་བ་ལུ་ཐེ་ཚོམ་རྩ་ལས་ར་མེད་ཟེར། ད་མ་འོངས་པའི་གི་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་རྣམ་རྟོག་ཡང་མང་མོས་གུས་ཡང་ཆེ། དམ་པའི་ཆོས་ལུ་ལོག་ལྟ་ཡང་མང་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁྱད་པར་དུ་ཏེ་གསང་སྔགས་བླ་མེད་ཀྱི་ཆོས་འདི་ཚུ་ལུ་སྐུར་པ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་དེའི་དུས་སུ་ལུ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་ནད་མུ་གེ་ འཁྲུག་རྩོད་འདི་ཚུ་དར་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱ་གར་བོད་ལྷོ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཏེ་འཁྲུག་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་བྱུང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་བདེ་སྐྱིད་རྩ་ལས་མེད་པ་སྡུག་བསྔལ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མྱོང་ནི་གི་དུས་ཅིག་འབབ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་བཅོ་ཁ་རྐྱབ་པའི་གི་ཐབས་ལེ་ཤ་ཅིག་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངས་ཏེ་སྦེ་ཡོད་ཟེར། ཨིན་ཏེ་འབད་རུང་ར་མ་འོངས་པའི་གང་ཟག་འདི་ཚུ་སྒྲུབ་བློ་མེད། དུམ་གྲ་རེ་སྒྲུབ་བློ་ཡོད། སྒྲུབ་ནི་གི་བློ་འདི་ཡོད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་བར་ཆད་ཀྱི་དབང་ལུ་སོང་། སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ཏེ་ ཁ་མི་འཆམ། རྫས་དང་སྤྱོད་ལམ་འདི་ཚུ་མ་ཚང་སྦེ་སྦེ་ཏེ་དུས་ངན་པ་གི་འཁྲུག་རྩོད་དེ་ཚུ་བཟློག་པ་ལཱ་ཁག་ཨིན་པས་ཟེར། དེའི་དུས་སུ་ལུ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྒྲུབ་ཐབས་བཛྲ་གུ་རུ་ཁོ་ན་ལུ་བརྟེན་པ་ཅིན་ཕན་ཡོན་ཆེ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ད་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་ཅིག་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུང་གནང་གནང་ཟེར་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་གྱིས་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་དེ་སྦེ་གསོལ་བ་བཏབ་ཅི་ཟེར་མས། དེ་ལས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུང་གནངམ་མས་ད། འོ་ཟེར། དད་ལྡན་བུ་མོ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཞུས་པ་དེ་ཤིན་ཏུ་བདེན་ཟེར། ཏེ་མ་འོངས་པའི་དེ་བཟུམ་པའི་གི་དུས་ཚོད་ལུ་ སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་ལུ་ཕན་ཐོགས་ངེས་པ་འདི་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་གི་འདི་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་མན་ངག་དང་སྒྲུབ་ཐབས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་ཅིག་ས་གཏེར་ཆུ་གཏེར་བྲག་གཏེར་ནམ་མཁའི་གཏེར་ལ་སོགས་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་སྦ་སྟེ་བཞག་སྟེ་ཡོད་ཟེར། ཨིན་རུང་དུས་ངན་པའི་གི་སྐབས་འབད་ནི་འདི་གིས་ལས་ཅན་གྱི་གང་ཟག་འདི་ཚུ་གིས་ཐབས་དང་རྟེན་འབྲེལ་འགྲིག་མ་ཚུགས་པར་གཏེར་འདི་ཚུ་བཏོན་པ་ཡང་ལཱ་ཁག་འོང་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་ཚུ་ག་ར་སེམས་ཅན་གྱི་བསོད་ནམས་ཟད་པའི་གི་རྟགས་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེའི་དུས་ལུ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་སྙིང་པོ་འདི་ཏེ་གནད་ཆེ་དྲགས་ཨིན་ཟེར། ད་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་མི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ས་གོ་ཡང་ན་དགོན་སྡེ་ཡང་ན་རི་ཆེན་པོའི་གི་རྩེ་ལུ་ཡང་ན་ཆུ་ཆེན་པོའི་གི་འགྲམ་ལུ་ཡང་ཅིན་མ་ལྷ་སྲིན་འབྱུང་པོ་འདི་ཚུ་ འཁྱམས་ས་གི་ས་གོ་ཚུ་ནང་བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་པའི་གི་གང་ཟག་འདི་བཟུམ་ཅིག་འབད་ས་ཅིག་རུང་སྔགས་པ་ཨིན་པ་ཅིན་དམ་ཚིག་དང་ལྡན་པ། དགེ་འདུན་པ་ཨིན་པ་ཅིན་སྡོམ་པ་དང་ལྡན་པ། སྐྱེ་བོ་ཨིན་པ་ཅིན་དད་པ་ཅན། བུད་མེད་ཨིན་པ་ཅིན་མཚན་དང་ལྡན་པ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་སྦྱང་དགོ་ཟེར། ད་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་མི་གི་སྔོན་ལུ་ག་ཅི་ཁག་ཆེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཅིག་གིས་ཀུན་ནས་བླང་དགོ་ཟེར། གཞན་ལུ་ཕན་འདོགས་པའི་གི་བསམ་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཅིག་གིས་རྩིས་ཟིན་པའི་གི་སྒོ་ལས་འབད་ཞིནམ་ན་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་དགོ་པས་ད། དེ་ཡང་གྱངས་ཁ་བཟུམ་ཅིག་འབད་ས་ཅི་རུང་བརྒྱ་སྟོང་ཁྲི་འབུམ་བྱེ་བ་དུང་ཕྱུར་ཏེ་གྱངས་ཁ་ག་དེམ་ཅིག་སྦྱང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཕན་ཡོན་དང་ནུས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར། ད་ཕན་ཡོན་དང་ནུས་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་པ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་ས་གི་ཡུལ་ཕྱོགས་འདི་ནང་ལུ་ནད་མུ་གེ་འཁྲུག་རྩོད་དམག་འཁྲུག་ལོ་ཉེས་པ་ལྟས་ངན་པ་ ཆོ་འཕྲུལ་ངན་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་སྦེ་བཟློག་ཡར་འགྱོ། དེ་གིས་སྦེ་ཞི་འགྱོ་ཟེར། ཆར་ཆུ་འདི་ཚུ་ཡང་དུས་ཚོད་ལུ་བབས། ལོ་ཕྱུགས་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས། ཡུལ་ཕྱོགས་ཐམས་ཅད་ལུ་བཀྲ་ཤིས་པ་འབྱུང་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཚེ་འདི་དང་ཕྱི་མ་བར་དོ་གི་འཕྲང་གསུམ་ལུ་རབ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་དངོས་སྦེ་ཞལ་མཇལ་འོང་ཟེར། འབྲིང་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ཉམས་སྣང་ནང་མཇལ་ཚུགས་ཟེར། ཐ་མ་ཅིག་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་རྨི་ལམ་ནང་མཇལ་ཚུགས་ཟེར་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་སྦེ་གསུངས་གནངམ་མས། དེ་མ་ཚད་བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་མི་གི་གང་ཟག་འདི་ས་ལམ་རིམ་པ་བཞིན་དུ་རྫོགས་ཞིནམ་ལས་རྔ་ཡབ་གླིང་ཟེར་ཟངས་མདོག་དཔལ་གྱི་རི་ལུ་ཏེ་ ཟངས་མདོག་དཔལ་གྱི་རི་བའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་རིག་འཛིན་ཕོ་མོ་གི་གྲལ་ལུ་ཚུད་པ་ཐེ་ཚོམ་རྩ་ལས་ར་མེད་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཉིནམ་རེ་བརྒྱ་རེ་མ་ཆད་པར་སྦྱངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་མི་གི་གང་ཟག་འདི་གཞན་གྱིས་མཐོང་བ་ཙམ་ཅིག་གིས་གཞན་གྱི་སེམས་ལུ་བབས། ཟས་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་འདི་ཚུ་འབད་རྩོལ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་དཔག་ཏུ་མེད་པ་འབྱུང་ཐོན་འོང་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྟོང་དང་ཁྲི་སྦེ་སྦྱང་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གཞན་ཕ་རོལ་པོ་སྣང་ཞིང་སྲིད་པ་ཐམས་ཅད་ཟིལ་གྱིས་གནོན། བྱིན་རླབས་དང་ནུས་པ་ཐོགས་པ་མེད་པ་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་འོངམ་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་གྱངས་ཁ་འབུམ་དང་བྱེ་བ་སྦེ་སྦྱང་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁམས་གསུམ་དབང་དུ་བསྡུ་ཚུགས་ཟེར། སྲིད་གསུམ་ཟིལ་གྱིས་གནོན་ཚུགས་ཟེར། ལྷ་འདྲེ་འདི་ཚུ་ག་ར་བྱ་རོག་བཟུམ་སྦེ་བྲན་སྦེ་བཀོལ་ཚུགས་ཟེར། ཕྲིན་ལས་རྣམ་པ་བཞི་གང་ལ་ཡང་ཐོགས་པ་མེད་པར་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལུ་ཅི་བསམ་པའི་གི་འགྲོ་དོན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་འབྱུང་ཚུགས་ཟེར་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་དེ་སྦེ་གསུངས་གནངམ་མས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བྱེ་བ་གསུམ་བྱེ་བ་བདུན་གྱངས་ཁ་དེ་སྦེ་སྦྱང་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་རྣམས་དང་འབྲལ་བ་མེད་པ་ཨིན་ཟེར། ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ང་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དབྱེར་མི་ཕྱེད་པ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བྱེ་བ་སྦེ་སྦྱང་ཚུགས་པའི་གི་གང་ཟག་འདི་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་དང་དབྱེ་བ་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་ལྷ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཐམས་ཅད་དེ་བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་མི་གི་གང་ཟག་འདི་གི་བཀའ་ལུ་ཉན་ཏེ་སྦེ་གསུང་ལུ་ལྟོས་ཏེ་སྦེ་ཅི་ཡོད་ཀྱི་ཕྲིན་ལས་ཐོགས་པ་མེད་པ་སྦེ་ཏེ་སྒྲུབ་ཐོན་འོང་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་མི་གི་གང་ཟག་འདི་རབ་འདི་ལུ་ཤི་བའི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་འཇའ་ལུས་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་དག་པ་མཁའ་སྤྱོད་ཀྱི་ཞིང་ལུ་འཕོ་ཡི་ཟེར། འབྲིང་འཆི་ཁར་འོད་གསལ་མ་བུ་འཕྲད་དེ་སྦེ་ཐོན་འོང་ཟེར། ཐ་མ་ཅིག་ཨིན་ཏེ་འབད་ས་ཅི་རུང་བར་དོ་ལུ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ངེ་གི་ཞལ་མཐོང་ཞིནམ་ལས་སྦེ་སྣང་བ་རང་སར་གྲོལ་ཏེ་སྦེ་རྔ་ཡབ་ཟངས་མདོག་དཔལ་གྱི་རི་ལུ་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་སེམས་ཅན་གྱི་འགྲོ་དོན་དཔག་ཏུ་མེད་པ་འབྱུང་ཚུགས་ཟེར་ཏེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་གྱིས་གསོལ་བ་བཏབ་པའི་གི་ངོ་ནང་སྦེ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་དེ་སྦེ་གསུངས་གནང་ཡི་ཟེར་མས། ད་རུང་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་གྱིས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཞུཝ་མས། ད་སློབ་དཔོན་ཆེན་པོ་ལགས་ཟེར། དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཕན་ཡོན་དང་ནུས་པ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་གསུངས་གནངམ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར། མ་འོངས་པའི་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་འབྲུ་འགྲེལ་ཟེར་བཛྲ་གུ་རུ་ཚིག་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གི་ཕན་ཡོན་ཅིག་མདོར་བསྡུས་ཏེ་སྦེ་གསུངས་གནང་གནང་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ཡི་ཟེར་མས། ད་རུང་སློབ་དཔོན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངམ་མས། ད་འོ་རིགས་ཀྱི་བུ་མོ་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་ཟེར་མི་འདི་ཟེར། ང་གཅིག་གི་སྙིང་པོ་མེན་ཟེར། ཡི་དམ་རྒྱུད་སྡེ་བཞི། ཐེག་པ་རིམ་པ་དགུ། ཆོས་ཀྱི་ཕུང་པོ་84000་ལ་སོགས་པའི་གི་སྲོག་སྙིང་འདི་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར། དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་དང་། བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་ལ་སོགས་པའི་གི་སྙིང་པོ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཚང་ཟེར། ཚང་བའི་རྒྱུ་མཚན་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན། ཁྱོད་ར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཉན་ཤིག་ཟེར། བཟུང་ཤིག་ཟེར། བྲིས་ཤིག་ཟེར། མ་འོངས་པའི་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ལུ་སྟོན་བྱིན་ཤིག་ཟེར། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངམ་མས་ད། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་འདི་རྡོ་རྗེ་རིགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར། གུ་རུ་འདི་རིན་ཆེན་རིགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་པདྨ་རིགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་འདི་ལས་ཀྱི་རིགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་བདེ་གཤེགས་རིགས་ཀྱི་སྙིང་པོ་མཆོག་ཨིན་ཟེར་ན། ཏེ་རིགས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྙིང་པོ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་གནངམ་མས། ད་རུང་ར་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཟེར་མི་འདི་རྒྱལ་བ་རིགས་ལྔ་ལོངས་སྤྱོད་རྫོགས་ཟེར། ཨ་ནི་ཆོས་སྐུ་མི་འགྱུར་ཡོངས་སུ་རྫོགས་ཟེར། ཧཱུྃ་ནི་སྤྲུལ་སྐུ་གུ་རུའི་དྲུང་དུ་རྫོགས་ཟེར། བཛྲ་ཧེ་རུ་ཀ་ཡི་ལྷ་ཚོགས་རྫོགས་ཟེར། གུ་རུ་བླ་མ་རིག་འཛིན་ལྷ་ཚོགས་རྫོགས་ཟེར། པདྨ་མཁའ་འགྲོ་ཤུགས་འགྲོའི་ལྷ་ཚོགས་རྫོགས་ཟེར། སིདྡྷི་ནོར་ལྷ་གཏེར་བདག་ཀུན་གྱི་སྲོག་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ནི་ཆོས་སྐྱོང་མ་ལུས་ཀུན་གྱི་སྲོག་ཟེར། ད་བླ་མ་ཡི་དམ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་དང་བཅས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྲོག་གི་སྙིང་པོ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་མི་སྒང་ལས་ལྷ་སོ་སོ་སྦེ་སྒྲུབ་མ་ཚུགས་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་དོགས་པ་དང་ཐེ་ཚོམ་ཟ་དགོཔ་མེད། ལྷ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྙིང་པོ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ནང་ཚང་ཟེར་གསུངས་གནངམ་མས། ད་རུང་ར་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་རྒྱུད་སྡེ་གསུམ་གྱི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། བཛྲ་འདི་འདུལ་བ་མདོ་སྡེ་གཉིས་ཀྱི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་འདི་མངོན་པ་ཀྲི་ཡ་གཉིས་ཀྱི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་ཨུ་པ་ཡོ་ག་གཉིས་ཀྱི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། སིདྡྷི་འདི་མ་ཧཱ་ཨ་ནུ་གཉིས་ཀྱི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་རྫོགས་ཆེན་ཨ་ཏི་ཡོ་ག་ཡི་སྲོག་སྙིང་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་རྒྱུད་སྡེ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྲོག་སྙིང་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར། ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གསུང་རབ་ཐམས་ཅད་འདོན་པའི་གི་གོ་ཡང་ཏེ་ཆོད་དོ་ཡོད་པས། ད་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་ད་པ་ཅིན་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱུད་སྡེ་ཐམས་ཅད་ཏེ་འདོན་པའི་གི་གོ་ཆོད་ཟེར་གསུངམ་མས། དོ་རུང་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་དུག་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་བསགས་བསགས་པའི་གི་སྒྲིབ་པ་འདི་ག་ར་དེ་གིས་དག་འགྱོ་འོང་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཞེ་སྡང་གི་སྒོ་ལས་བསགས་བསགས་པའི་གི་སྒྲིབ་པ་འདི་དགཔ་ཨིན་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ང་རྒྱལ་གྱི་སྒོ་ལས་བསགས་བསགས་པའི་གི་སྒྲིབ་པ་འདི་དགཔ་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་གིས་འདོད་ཆགས་ཀྱི་སྒོ་ལས་བསགས་པའི་གི་སྡིག་སྒྲིབ་འདི་ག་ར་དེ་གིས་དག་འགྱོ་ཡི་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཕྲག་དོག་གི་སྒོ་ལས་བསགས་བསགས་པའི་གི་སྡིག་སྒྲིབ་འདི་ག་ར་དེ་གིས་དགཔ་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཉོན་མོངས་པ་ལས་བསགས་པའི་གི་སྒོ་ཉོན་མོངས་ཀྱིས་ཀུན་ནས་བསླངས་ཞིནམ་ལས་བསགས་པའི་གི་ལས་སྒྲིབ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་དགཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཡིག་བརྒྱ་སོ་སོ་སྦེ་བགྱང་མ་ཚུགས་པ་ཡང་ཁྱད་མེད། ལས་ངན་སྡིག་སྒྲིབ་འདི་ཚུ་ག་ར་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དག་ཚུགས་ཟེར་གསུངམ་མས། དོ་རུང་ར་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ཆོས་སྐུ་ལོངས་སྐུ་སྤྲུལ་སྐུ་གསུམ་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་མེ་ལོང་ལྟ་བུའི་གི་ཡེ་ཤེས་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་མཉམ་པ་ཉིད་ཀྱི་ཡེ་ཤེས་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་གིས་སོ་སོར་རྟོག་པའི་ཡེ་ཤེས་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་བྱ་བ་གྲུབ་པའི་གི་ཡེ་ཤེས་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཡེ་ཤེས་ལས་གྱུར་པ་ཐམས་ཅད་གྲུབ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡེ་ཤེས་ལྔ་ཐོབ་པའི་གི་རྒྱུ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར་གསུངམ་མས། དོ་རུང་ར་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ལྷ་འདྲེ་མི་གསུམ་ཨ་ནི་གི་བདུད་ཨིན་ཟེར། དེ་གིས་བཏུལཝ་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་དྲི་ཟ་མེ་ལྷ་གི་གདོན་འདི་ཚུ་དེ་གིས་ཐུབ་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་འདི་གིས་གཤིན་རྗེ་སྲིན་པོ་གི་གདོན་འདི་ཚུ་དེ་གིས་བཏུལཝ་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཆུ་ལྷ་རླུང་ལྷ་གི་གདོན་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཏུལཝ་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་འདི་གིས་གནོད་སྦྱིན་དབང་ལྡན་གྱི་གདོན་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཏུལཝ་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་གཟའ་ས་བདག་གི་གདོན་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཏུལ་ཏེ་སྦེ་ཏེ་དེ་གིས་ཐུབ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བགྱང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གདོན་བགེགས་ཐམས་ཅད་དེ་གིས་བཏུལ་ཚུགས་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་བགྱང་པ་ཅིན་ལ་ཁ་སྦེ་སྲུངམ་སོ་སོ་སྦེ་བཏགས་མི་དགོ། རང་གི་སྲུངམ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར་གསུངམ་མས། དོ་རུང་ར་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་དྲུག་གྲུབ་པས་ཟེར། ང་བཅས་ར་སངས་རྒྱས་ཐོབ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རྒྱུ་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་གི་ཚོགས་རྫོགས་དགོ་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། ཏེ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ར་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་གི་ཚོགས་རྫོགསཔ་ཨིན་པས། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཞི་བའི་ལས་ཐམས་ཅད་དེ་གིས་གྲུབ་ཚུགས་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་རྒྱས་པའི་ལས་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གྲུབ་འོངམ་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་གིས་དབང་གི་ལས་ཐམས་ཅད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གྲུབ་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཕྲིན་ལས་ཀྱི་ལས་ཀུན་ཐམས་ཅད་དེ་གིས་གྲུབ་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་དྲག་པོ་གི་ལས་ཀུན་ཐམས་ཅད་དེ་གིས་གྲུབ་ཚུགས་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བགྱངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལས་བཞིའི་ཕྲིན་ལས་ཐམས་ཅད་ཏེ་དེ་གིས་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་འོངམ་ཨིན་ཟེར་གསུངམ་མས། དོ་རུང་ར་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ད་ང་བཅས་ར་ལུ་བྱད་ཁ་ཕུར་ཁ་ལ་སོགས་པའི་གི་ཏེ་སྐྱོན་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཟློག་ཚུགས་དོ་ཡོདཔ་ཨིན། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་བན་བོན་བྱད་ཁ་ཕུར་ཁ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཟློག་བཏང་ད་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཡེ་ཤེས་ལྷ་ཡི་བྱད་ཁ་འདི་ཚུ་དེ་གིས་བཟློག་ཚུགས་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ལྷ་སྲིན་སྡེ་བརྒྱད་ཀྱི་བྱད་ཁ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཟློག་བཏང་ད་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་འཇིག་རྟེན་ལྷ་འདྲེ་གི་བྱད་ཁ་ག་ར་དེ་གིས་བཟློགཔ་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཀླུ་དང་ས་བདག་གི་བྱད་ཁ་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་བཟློག་ཡར་འོང་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ལྷ་འདྲེ་མི་གསུམ་གྱི་བྱད་ཁ་འདི་ག་ར་དེ་གིས་བཟློགཔ་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་བྱད་ཁ་སོ་སོ་སྦེ་བླུག་མ་དགོ་པར་བྱད་ཁ་བཟློག་པའི་གི་ཐབས་སོ་སོ་སྦེ་ཏེ་སྒྲུབ་མ་དགོ་པར་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བགྱང་པ་ཅིན་བྱད་ཁ་ཡང་ག་ར་དེ་གིས་བཟློག་ཚུགས་ཟེར་གསུངས་གནངམ་མས། དོ་རུང་ར་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འབྲུ་གསུམ་འདི་གིས་ཉོན་མོངས་པ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ང་རྒྱལ་ཕྲག་དོག་ཟེར་དུག་ལྔའི་དམག་དཔུང་འདི་ཚུ་ག་ར་དེ་གིས་འཇོམས་བཏངམ་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཞེ་སྡང་ལས་གྱུར་པའི་གི་དམག་དཔུང་འཇོམས་ཨིན་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ང་རྒྱལ་ལས་གྱུར་པའི་གི་དམག་དཔུང་དེ་གིས་འཇོམས་ཨིན་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་འདོད་ཆགས་ལས་གྱུར་པའི་གི་དམག་དཔུང་དེ་གིས་འཇོམས་ཨིན་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཕྲག་དོག་ལས་གྱུར་པའི་གི་དམག་དཔུང་དེ་གིས་འཇོམས་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ལྷ་འདྲེ་མི་གསུམ་གྱི་དམག་དཔུང་དེ་གིས་འཇོམས་ཨིན་ཟེར། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཉོན་མོངས་པ་དུག་ལྔ་ཡི་གི་དམག་དཔུང་འདི་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བགྱངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་གིས་འཇོམས་བཏང་ཚུགས་ཟེར་གསུངསམ་མས། དོ་རུང་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་འབྲུ་གསུམ་འདི་གིས་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་ཚིག་འབྲུ་གསུམ་འདི་བརྗོད་པའི་སྒང་ལས་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཐོབ་ཚུགས་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཡི་དམ་ཞི་ཁྲོའི་དངོས་གྲུབ་འདི་ཚུ་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་རིག་འཛིན་བླ་མེད་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཐམས་ཅད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཐོབ་ཚུགས་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཡང་དེ་གིས་ཐོབ་ཚུགས་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཡང་དེ་གིས་ཐོབ་ཚུགས་ཟེར། ད་ང་བཅས་ར་ཆོས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ཅི་བསམ་པའི་དངོས་གྲུབ་མ་ལུས་པ་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཐོབ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་ཆོས་འབད་མི་འདི་ར་དཀའཝ་སྤྱད་དེ་སྦེ་ཏེ་ཆོས་སྒྲུབ་མི་འདི་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་ཐོབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན། ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་མ་ཆད་པར་བགྱངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གི་དངོས་གྲུབ་འདི་ཐོབ་འོང་མི་ཨིན་ཟེར་གསུངས་གནངམ་མས། དོ་རུང་ར་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་འབྲུ་གསུམ་འདི་གིས་གདོད་མའི་ཞིང་ཁམས་ལུ་འཕོ་ཡི་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཤར་ཕྱོགས་མངོན་པར་དགའ་བའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་ཚུགས་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ལྷོ་ཕྱོགས་དཔལ་དང་ལྡན་པའི་གི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་ཚུགས་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་ནུབ་ཕྱོགས་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་ཚུགས་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་བྱང་ཕྱོགས་ལས་རབ་རྫོགས་པའི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོཝ་ཨིན་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་དབུས་ཕྱོགས་གཡོ་མེད་ཀྱི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོཝ་ཨིན་ཟེར། ད་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལས་ཤི་ནིའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་མ་ཤིའི་སྔོན་ལས་འཕོ་བ་འདི་ཚུ་ཞུ་འཕོ་བ་སྦྱང་། ཤིཝ་ནང་ལུ་ཡང་འཕོ་བ་རྐྱབ་སྦེ་འབད་མི་འདི་ར་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་ནི་གི་དོན་དག་ཨིན། ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་དགོ། བཛྲ་གུ་རུ་སྦྱང་པ་ཅིན་ཚིག་འབྲུ་རེ་རེ་གིས་ར་ཞིང་ཁམས་ལྔ་ཚུ་ནང་ལུ་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་འཕོ་སྟེ་སྦེ་ཞིང་ཁམས་ཚུ་ནང་ལུ་སྐྱེ་བ་ལེན་ཚུགས་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་གནངམ་ཨིན་པས། དོ་རུང་ར་གསུངསམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་འབྲུ་གསུམ་འདི་གིས་སྐུ་གསུམ་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ས་ལ་གནས་པའི་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། གུ་རུ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཚེ་ལ་དབང་ཡི་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་གི་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། སིདྡྷི་ཟེར་མི་འདི་གིས་ལྷུན་གྱིས་གྲུབ་པའི་གི་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། ཧཱུྃ་ཟེར་མི་གི་ཚིག་གི་ནུས་པ་འདི་གིས་རྣམ་པར་སྨིན་པའི་གི་རིག་འཛིན་ཐོབ་ཡི་ཟེར། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རིག་པ་འཛིན་པ་ཐམས་ཅད་ཐོབ་པའི་གི་ཏེ་རྒྱུ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཨིན་ཟེར། དོ་རུང་ར་གསུངས་གནངམ་མས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ད་བཛྲ་གུ་རུ་ང་བཅས་ར་གིས་ཚར་གཅིག་བརྗོད་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་ཚར་གཅིག་བརྗོད་པའི་གི་ཕན་ཡོན་འདི་ལུ་གཟུགས་སྦེ་གྲུབ་གྲུབ་ཅིག་ཡོད་པ་ཅིན་ཟེར་གསུངསམ་མས། ད་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ཧོདམ་སྦེ་བཞག་སྟེ་བཛྲ་གུ་རུ་ཚར་གཅིག་བརྗོད་པའི་གི་ཕན་ཡོན་འདི་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ཧོདམ་སྦེ་བཞག་སྟེ་ན་ཚུགས་པ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་འདི་དེ་ན་མི་ཤོངམ་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་འདི་ཆེ་ཟེར་གསུངསམ་མས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་མིག་ཏོ་གིས་མཐོང་། རྣམ་ཅོ་གིས་ཐོས། སེམས་ཁ་ལུ་དྲནམ་སྦེ་འབད་མི་གི་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་རིག་འཛིན་ཕོ་མོ་གི་གྲལ་ལུ་ཚུདཔ་ཨིན་ཟེར་གསུངསམ་མས། ཚུད་པ་ངེས་བདེན་ཨིན་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་འདི་ང་གིས་བཤད་དེ་ཡོད་ཟེར་གསུངསམ་མས། ད་ཀླུ་མོ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་བདེན་ཚིག་འདི་བཛྲ་གུ་རུ་ལུ་ཕན་ཡོན་དེ་ཚུན་ཚོད་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཁྱེད་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་བདེན་ཚིག་མི་རུང་ཟེར། ཏེ་ང་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་བཤད་མི་འདི་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཕན་ཡོན་དེ་བཟུམ་ཅིག་ཏེ་ཡོདཔ་ངེས་བདེན་ཨིནམ་འདི་ ཏེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་གི་བཀའ་བཞིན་དུ་སྦེ་ཕན་ཡོན་དེ་ཚུ་མ་བྱུངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་པདྨ་འབྱུང་གནས་ང་གིས་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་མགུ་སྐོར་བཏང་འོང་ག་ཟེར། སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་བསླུ་འོང་ག་ཟེར། མགུ་མི་སྐོར་ཟེར་གསུངསམ་མས། མི་བསླུ་ངེས་པའི་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་པར་བགྱི་ཟེར། ང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདི་སེམས་ཅན་མགུ་སྐོར་བཏང་མི་ཅིག་མེན་ཟེར་གསུངསམ་མས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཕན་ཡོན་དེ་ཅིག་ཡོདཔ་ཡོད་ཟེར་གསུངསམ་ཨིན་ཟེར། ཡོདཔ་ངེས་བདེན་ཨིན། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཁོ་གི་བཀའ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་སྟེ་སྦེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་ཟེར་གསུངསམ་མས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་སྦྱང་མ་ཚུགསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁ་ཤ་གུ་བྲིས་ཞིནམ་ལས་རྒྱལ་མཚན་གྱི་རྩེ་ལུ་བཏགས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་དར་སྦེ་འཕྱར་ཟེར་གསུངསམ་མས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་དར་སྦེ་འཕྱརཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་གུ་རླུང་ཕོག་སྟེ་སྦེ་དེ་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་གུ་རླུང་ཕོག་དེ་གིས་ཏེ་རླུང་གི་དེམ་འདི་ག་ཏེ་ལུ་ཁྱབ་ཅི། ཨ་ནེམ་ཅིག་གིས་སེམས་ཅན་འདི་ཚུ་ག་ར་འགྲོལ་བ་ལུ་ཐེ་ཚོམ་རྩ་ལས་ར་མེད་ཟེར། ཡང་ཅིན་མ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ས་ཤིང་རྡོ་ཨ་ནི་ཚུ་གུ་ལུ་བྲིས་བཞག་ཟེར་གསུངསམ་མས། བྲིས་ཞིནམ་ལས་རབ་གནས་འབད་འབད་སྦེ་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཡིག་འབྲུ་འདི་ག་གིས་མཐོང་སྟེ་འབད་ས་ཅི་རུང་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཡིག་འབྲུ་མཐོང་མི་གི་གང་ཟག་འདི་ནད་དང་གདོན་འདི་ཚུ་ལས་གྲོལ་ཚུགས་ཟེར། སྒྲིབ་པ་འདི་ཚུ་དག་ཚུགས་ཟེར། བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཡིག་འབྲུ་འདི་ག་ཏེ་ལུ་བྲིས་ཏེ་སྦེ་བཀལ་ཏེ་བཞག་ས་ཅི་རུང་ས་དེ་ནང་གི་འདྲེ་སྲིན་འབྱུང་པོ་འདི་ཚུ་ག་ར་རྒྱུན་ལམ་ཆོད་ཚུགས་ཟེར། ང་བཅས་ར་ས་ཆ་འཚུབ་དྲགས་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་ཡང་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བྲིས་ཞིནམ་ལས་བཀྲམ་སྤེལ་འབད་བཞག་པ་ཅིན་དེ་གིས་འདྲེ་སྲིན་འབྱུང་པོ་འདི་ཚུ་བཏུལ་ཚུགས་དོ་མས། དེ་ལས་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཡིག་འབྲུ་འདི་གསེར་གྱིས་བྲིས་ཟེར་གསུངསམ་མས། གསེར་གྱིས་བྲིས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་གསུམ་སྦེ་བཏགས་ཟེར། གདོན་བགེགས་འབྱུང་པོ་ག་ཅི་གིས་གནོད་པ་བྱུང་མི་ཚུགས་ཟེར། ཤི་བའི་གི་སྐབས་འདི་ནང་ལུ་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཡིག་འབྲུ་སྦེ་བྲིས་ཞིནམ་ལས་རོ་ཡི་ཕུང་པོ་འདི་གུ་སྦྱར་ཞིནམ་ལས་སྦེ་མེ་ལུ་ཕུང་པོ་དང་གཅིག་ཁར་སྦེ་བསྲེགས་ཟེར་གསུངསམ་མས། ཕུང་པོ་འདི་གུ་འཇའ་ཚོན་འཁྲིགས་ཏེ་སྦེ་ཞིནམ་ལས་བདེ་བ་ཅན་གྱི་ཞིང་ཁམས་ནང་ལུ་འཕོ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ངེས་པ་ཡོད་ཟེར་གསུངསམ་མས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བྲིས། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ཀློག། བཛྲ་གུ་རུ་འདི་འདོན་འབད་འབད་འབད་བ་ཅིན་དེ་གི་ཡོན་ཏན་ཚད་ལས་འདས་པ་ཨིན་ཟེར། ཏེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ཨ་ནི་མཁའ་འགྲོ་ཡེ་ཤེས་མཚོ་རྒྱལ་གྱིས་ཞུ་མི་གི་བཛྲ་གུ་རུ་གི་ཕན་ཡོན་འདི་ཏེ་གསུང་ཞིནམ་ལས་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ལུ་ཏེ་གཏེར་སྦེ་སྦ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་ཟེར། སྐལ་ལྡན་ལས་འཕྲོ་ཅན་དང་ཕྲད་བཅུག་ཟེར་ཏེ་དེ་ལས་གསང་རྒྱ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་བཞག་ཅི། ལོག་ལྟ་ཅན་ལུ་གསང་སྒོ་ཟེར་ཏེ་དེ་ལས་གསང་རྒྱ་དེ་སྦེ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་ཟེར། དམ་ཚིག་ཅན་ལུ་ཏེ་བཤད་སྒོ་ཟེར། དམ་ཚིག་ཅན་ལུ་གཏད་སྒོ་ཟེར། གཏད་རྒྱ་བཏབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་གཏེར་ལུ་སྦ་བཞག་བཞགཔ་ཨིན་པས། དེ་ལས་དེ་ཤུལ་ལས་སྤྲུལ་སྐུ་ཀརྨ་གླིང་པ་གིས་ཏེ་གཏེར་ནང་ལས་བཏོན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་དེ་ལས་བཀྲམ་སྤེལ་འབདཝ་ཨིན་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་ལུ་ཕན་ཡོན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ཐུགས་ཁ་ལུ་བཞག་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཉི་མ་གསོལཝ་སྤྲོད་དེ་ཚོགས་འཁོར་འདི་གུ་རུ་དྲག་པོའི་གི་ཚོགས་འཁོར་ཨིན། དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་བཛྲ་གུ་རུ་ད་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ཏེ་བགྱང་ནི་མིན་ནུག། ང་བཅས་གྱངས་ཁ་300དེ་ཅིག་བགྱང་དོ། ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྐབས་སུ་ག་ར་གིས་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་རྩེ་གཅིག་པའི་སྒོ་ལས་སྦེ་དད་པ་མོས་གུས་གདུང་ཤུགས་དྲག་པོའི་སྒོ་ལས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་བཛྲ་གུ་རུ་གི་བསྙེན་པ་འདི་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་ནཱ་ལུ་ཏེ་མི་ཁྲི་ཚོ་སྦེ་ཚོགས་ཏེ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཡུན་ཐུང་ཅིག་གི་ནང་ར་ བཛྲ་གུ་རུ་འབུམ་ཐོན་ཚུགས་པས་ཟེར། ཏེ་མི་མང་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཚོགས་ཏེ་སྦེ་རྩེ་གཅིག་སྦེ་ཨོ་རྒྱན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་གསོལ་བ་བཏབ་པའི་གི་ཕན་ཡོན་ལུ་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་དུང་སྒྲུབ་བསྟོད་མི་གི་གོ་ཡ་འདི་གིས་ཆོད་སོ་ནི་ཨིན་པས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཐུགས་མ་ཡེངས་པར་འབད་ཞིནམ་ལས་བཛྲ་གུ་རུ་ཏེ་བསགས་ཏེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ།